اتگرد بھارتی حکومت کشمیریاں اتے اوہ ظلم ڈھا رہی اے کہ جنہاں نوں ویکھ کے ہٹلر دی روح وی شرما رہی ہووے گی۔ کئی دناں توں کرفیو وچ رہندے کشمیریاں کول نہ ان پانی اے تے نہ ہی حیاتی دیاں لوڑاں پوریاں کرن والا دوجا سودا سلف، پر فیر وی دلیر کشمیریاں دے حوصلے مندے نہیں پئے۔ اوہ آزادی دے نعرے لاؤندے، کرفیو توڑدے باہر وی نکلدے نیں تے بھارتی فوجاں نوں للکاردے وی نیں۔ آزادی دی جنگ لڑدے کشمیریاں نے جیویں فیصلہ کر لیا اے کہ اوہ قربانیاں دے دیوے بال بال کے ظلم دے ایہناں ہنیریاں نوں مار مکاؤن گے۔ اج دنیا بھر وچ کشمیریاں دے حق اندر مظاہرے ہو رہے نیں۔ لوک بھارتی اتگردی دے خلاف آواز چک رہے نیں۔ خورے اینج ای عالمی طاقتاں نوں کجھ شرم آ جاوے تے اوہ اتگرد بھارت دے خلاف اقوام متحدہ دیاں قرارداداں اتے عمل کروان۔ جے عالمی قوتاں ظلم دا ایہہ سلسلہ نہ روکیا تے فیر دنیا نوں سمجھ لینا پوے گا کہ پرامن جدوجہد دے قائل کشمیری وی وانی شہید دی راہے ٹر پین گے تے کشمیر دا فیصلہ گولی نال ہووے گا۔ حالے وی ویلا اے، دنیا کشمیری نوجواناں نوں آزادی دے کے ایس راہے ٹرن توں روک سکدی اے۔ ہم کیا چاہتے؟ ذرا زور سے بولو۔ نبی کے صدقے، قرآن کے صدقے۔ We want freedom! We want freedom! We want freedom! We want freedom!